Kigo na Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nchite da for mythology. Rise up, rise up. Gigoja. Jikwe ye. Asu. They now say that Gigoja. Jikwe ye. Asu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pẹ̀lẹ́jẹ̀. Ládọ́nù ni àkúrú náà ṣe. Ìwé Tútù. Wẹ́lẹ́ mi ga rè lọ ayé ọ̀pá wa bẹ̀rẹ̀ ìdílé. Eweje. Ládọ́nù ni àkúrú náà ṣe. Ìwé mi ga rè lọ ayé ọ̀pá wa bẹ̀rẹ̀ ìdílé. Ìwé Wẹ́lẹ́ mi ga rè lọ ayé ọ̀pá wa bẹ̀rẹ̀ ìdílé. Tútù. Báyìí pọ̀ pọ̀ bọ̀ ẹ̀gá. Bọ́lá kú dòbò lọ́dọ̀. Àmì Ìtàn jayé mi pọ́n. Alamitan jawuta eke. Emado wega todene. Minuwu kponi bawuta napu. Ade wade ba tu donu gige. Katawo wabora ije. Iye na gige la besa ya ge. Dala gutala jayu. Bando babi baba ikwe. Talk to them, they know. 70 years old man think say e dey wise. Obi mumu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the living God. Have your seat. Have your seat. Thank you, thank you, thank you. Think say e dey wise. Praise the Lord. Praise the living God. Today, we want to talk, our topic today is fornication. We want to talk about fornication. The one is going to wrong direction, which is not good for the Holy Ghost. You understand? Today topic is fornication. You understand? There's a young girl, this our generation, this young girls, they will wear short knicker, open their navel. Wetin you dey show? Wetin you dey show? Eh? The Bible say God created you from your own image. You are a small God. Why you behaving like this? Pastor. Ride on, ride on. Wait, I don't understand. You normal being, where God tell you are image of God, you wear short knicker, you leave your bubble, Ride on, sir. You stand in the mirror in the middle of night for the bad spirit to come and carry you. It's bad now. Ah, Holy Ghost. Ride on, sir. It's bad. You are a temple of God. Hey, Yes, sir. You're supposed to cover that thing, you know. You no need people to see am. Eh? You need to cover it. In the olden days, people cover themselves. Oh, you know too much. Now, our generation, they leave the bumbum, they leave the breast. Why? You are not showcase nyash and breast. No be juju be. It's bad. It's bad. It's bad. Eh? Wetin una dey show? Wetin una dey show? Una dey showcase breast. Una dey showcase nyash. Mumu man. Too much. It's very bad. It's very bad. May God We need to not allow them, make them kill you. Change. You understand? We need to change. See, I dey see their eye. May God not allow them, make them kill you. We see how they inside church. Ride on, sir. Ride on, sir. No be only outside, we see how they inside church. Inside church dey full. If you na cross now, they will dey very bad. It's bad in our generation. Una dey showcase nyash. It's very bad. How una wan take see the hand of God? Tomorrow you go say devil dey work. No devil, you are devil by yourself. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? No, no be condom. One of, no, na Sister Mary. Her wedding na Saturday. This one na blom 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 blom. Blom blom. This one I dey use am. That's why you say they do this thing. You say, man, carry my own. I wetin my boyfriend o. Is that you? Pastor. So you sef you do this kind thing. And you dey church dey preach about fornication, dey preach about fornication, pastor. Hey, no good. This evening, this evening you will die. This evening, this evening you will die.